Oli da dibuha, parak balik ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB hilu Anakalangu. Pada pabatarang ya na puli nai Mauri, mai deka ta habayang. O Mauri ma, ma wuda lupa jaga ya na ngaramu. Au ka dika Mauri pinya paharainya na moruku ma nyema hatau-hatau. Woki gama kaloga ya pehaku, ta dalu ba marang ya na pulumu jeka na limu nama manawaru. Waingu na ngarana Yehu Karistu, dima kadingi padulang. Amin. Oli da dibuha, na parenungkan da duta la'na yai walungu ta buku Renungan Wasiat. Na judulna Pamanunya na Moruku Pabuhang. Tau ka naka na pulu panaungu la'na yai walungu ta kitab Yahaya, ta kawodu 26, ta dalaru 3 lapang ka ta dalaru 4-na. Nama winangu: Nama madungu na ati waina, mujawa ya waingu egi ati, taka ba lai au Mauri pinya paparhaya. Parhaya lai Mauri langa ka palupang, ba jiya ka duna watu tadula nama madungu. Oli da dibuha, ainya na ana lakeda, lali madau ta ya ka bana deta, bana li ta ledi pinya pahalaku da nau. Da daka mangeda tumaya, taka ainya na amana, nama pajolanya na limana, diwina ya: Pamanunya na limagu, abi madau ta. Tau ka naka na lakeda waigana, bana pamaninya na limana amana. Tanau naka bana pamaninya pakadoka bapang. Kalanga gaha manaina bana yoyangu na ledi nau, duna halaku pangalang manaya. Da jiya maka duna bana madungu na ledi na waigana. Taka nama palatangu ba ta limana na amana ka, nama pamaninya waingu kaluana nama bakulu. Lolu kaya ka na pawidangu ya waigana palara ngiya. Digarkina oli da dibuha, bata haga kanya ka na moruku, ainya na hamawulu da. Ainya na madau ta da, na dadaru ati da. Taka bata pa ati waikanya kai Mauri, duna dana bula mada duta. Bata woya na moruku da, bata harakanya na moruku da lai Mauri, duna dana duja kumada. Duna i Mauri na woda kalua bata haganya na harui moruku. Oli da dibuha, Yehaya bana patomanya, ba jiya ya kai Mauri Allah nama dadi watu tadula, nama madungu watu tadula na waigana pangera waine ya, ba jiya ya ka na padaungu nama pamaringu, na padaungu pinya pamau da. Tanau naka diwinangu Mauri Allah, ba jiya ya ka pungi moruku, pinya paharaingu gu, pinya paharaingu da, pinya pamau da, kamu namu ya nau. Mauri na dutu daki da na da ta ladu wajalu. Mauri na magari mada ta ridung malung. Winangu Yehaya, na pakalua na tau rara dana pamera mangu na kalua nai Mauri Allah. Bai Mauri Allah na kalua na duna na raihi bali walung ta tau rara. Ba tanau na, abimu madau tadi bamu haganya na harui moruku. Tanau na bana panamu da duta la'na yai. Ba aikang kan na pahaga da, abimu ita dia gaha manaina na ngilu kapoti nama bakul. Taka kamu patada wainya gaha manaina na bakul pa ainai Mauri, bana paduma gi au, bana tulu da duta tau mapaharainya na moruku la'du-la'du lai Mauri Allah ia dabaya. Ba tanau na oli da dibuha, mai deka na kabolung na ati da, bata paharainya na moruku da lai Mauri Allah, la'na yai lakang langu palupang. Amin. Mai deka ta habayang. Mapamalangu rehi gia na ngaramu, o Mauri, tau ka naka na pulumu jaka na limu na parangu ma nyema la'na yai, kamu patubu madu gama ya, dangu kama ati wainya, ba mpahalaki ya ta pata moruku ma nyema, ta kuru uma ma, ta kalebu ma, ta ba madadi tau harani. Ta dalung ngarni Muri Yehu Karitu dima patomanya. Amin. Oli da dibuha tau mana utudu na para gada duta la'na yai, namki kam like, subscribe, dan kam bari ya ta oli ati da, oli pabuhangu da. Mauri Yehu na tulu ja YKB, jeka duta bolu dabada.